Kau mau pergi sekolah itu. Jang. Jam sekolah itu, Nana. Kan cepat lagi. Jang. Jabel. Oh, siapa bilang itu teman? Halo? Bang, kenapa? Ndak dulu ya, capek, Bang. Pergi sekolah ini. Itu basketnya, Bang. Ayo, sini, Bang, main, nah. Assalamualaikum. Capek, capek. Pergi basket tadi. Bisa kau antarkan dulu ke sana? Ayo, boleh. Tidak jauh ji kah? Tidak. Silakan. Mungkin ini dah. Masuk dulu. Di sini basecamp-nya? Iya, di sini. Di sini aku tunggu, nah. Iya. Kita masuk. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Oi, oi, oi. Ajar tu. Siap. Siapa itu kah? Lama mi kah? Lama. Gue pengen. Lama, Bang, kau. Iya. Oi, kenapa? Di sini terus ko malam-malam? Di sini ya, sama teman kita. Ndak mau pergi sekolah kah? Jam berapa mi kah? Jam 8, pi cepat ganti bajunu. Kau tanya ini di sini? Iya. Kenapa na tanya? Kenapa? Ih, mau si mako tidur. Karena suruh tadi bilang. Apa? Suruh tanya tempat tidur tadi. Lain kali jangan kau kasih tahu kalau tidur ka di sini. Siap, siap. Mau ka ke sekolah dulu lah. Lambat mi. Susahna sukses ka di, sukses ka sekarang. Harus pergi rajin. Masih enaknya tidur ka kering. Itu juga saya kenapa mesti na tanya itu tadi. Nah, tidur ka tadi. Berapa mi lagi? Tidak mandi deh, jam mau mandi. Salah lagi. Kalau buru-buru orang begini mi. Tambah buru-buru orang, tambah salah lagi. Ujian mi itu anak-anak. Ujian mi, pasti ujian mi. Tidak belajar ja ini juga. Pakai coba sepatumu. Enaknya tidur ka. Tidak belajar ja juga ini, masih mengantuk ini saya. Biar pergi sekolah kah? Kau tahu jam berapa ini hari? Jam berapa mi ini? Memang kan, ya, masuk jam siang, memang. Masuk jam siang apa ya? Jam 9 ya? Tadi jam 8 kucari ko. Masih libur ma deh. Masih libur mau deh. Besok-besok pi baru kuasai kok. Bilang banyak uang. Masih kerja ma langsung. Mau sukses kah? Banyak nimpan, Nana. Pi mo dulu sekolah. Banyak nana. Pi mo dulu sekolah. Gampang itu kalau masalah. Anu. Ini berarti sekolah ini. Weh, tunggu dulu nah, kutanya dulu. Kalau ada guru cantik, tanya nah. Kalau bisa ambil dulu nomor WA. Baru na marah-marah ja tadi. Ka salah lagi sepatu itu. Biar mi. Tidak ada yang anu, kalau memang saya beriman. Baik, terang kamu. Kalau kecewa ya, iya, terang kamu. Terima kasih, Bang. Ada di mau dulu. Jadi apa itu? Tidak ada apa. Iya, cepat gue. Jangan lambat dulu. Tunggu lama. Saya ke depan dah. Ya, oke. Sana dia masih sekolah. Berapa bilang lagi ini, baru mau pergi sekolah. Apa lagi kah? Terlambat juga ini. Begini, sini gua antar kau ke sekolah. Mana, Bang? Ini bagus ini. Ruang kantor. Ini minum kah? Ini. Langsung kau tidur lagi. Hargai guru. Apa na cari ini? Kau masih ngantuk kah? Nggak tahu ini, Pak. Ini. Kenapa ki? Mau cerita. Mau cerita apa? Cerita saya. Kenapa? Jadi, Umi itu nama guruku. Kenapa? Rajin masuk sekolah ini, Pak? Oh, ini. Iya. Ini mi siswa yang paling malas di sini. Berarti malas mentong, baru bilang rajin. Iya. Pak, mau masuk sekolah baru banyak uangna, banyak empangnya. Ndak usah lagi sekolah. Jadi? Cukup banyak yang main, saya bisa sukses. Tak usah lagi sekolah. Harus kau juga sukses. Bagaimana kita, Pak, kalau dia harus juga sukses? Iya. Bagaimana kalau bukan kita yang punya? Jadi, Pak. Cara apa ini, Kak? Kakak itu. Oh, kakaknya ji lagi. Kapan Iwan, nah? Mobilnya tiga. Iya. Tak usah lagi sekolah. Tapi kau bukan wanita, toh? Cocok mi. Masih mau lanjut sekolah kah? Tapi kalau mau dia sih lanjut, lanjut juga. Masih bisa kita terima ini, Pak? Hah? Masih bisa kita terima? Kalau mau ji berubah. Masih mau berubah kah? Insya Allah. Ayo, Pak. Salam dulu, salam dulu. Pak, makasih, Pak. Iya. Ini kelas berapa? Ini. Pas mau main. Kan dari sekolah, gimana? Ka kubilang memang di, jam berapa mi ini? Intinya harus kau belajar. Biar sendiri ko. Siapa yang ajar ka? Baik, itu sebentar. Tunggu saya panggil guru, nah. Ya. Sama apa, be? Tidak ada orang. Dia tidur kan lagi. Selamat. Apa lagi lu bikin ke sini? Kita ya, apa yang bikin di sini? Apa yang bikin di sini kita? Kau yang pulang ini, kenapa lagi ke sini ko? Karena memang kakakku jam begini na, masih bangun, na suruh ke sekolah. Ngapa kita mau ada kakak? Mau ko bilang sama saya? Sini mai. Begitu kan keluar rumah saya. Pak, ajar ka dulu biar 1 menit saja. Ajar ma dulu, Pak. Ayo, Pak. Ayo, sini, Pak. Kira-kira apa diajarkan ini dalam, di? Selamat siang. Simbere, baru ini jam pagi-pagi ini. Satu jam pagi. 17 ini. Oh, iya, iya, terserah kita, Pak. Asalkan belajar, belajar. Itu ji. Ayo belajar. Mau bertanya sama kau, apa itu arti kesuksesan? Ya uang lah. Kalau bukan banyak uang, banyak harta, apa ji pengen kalau bukan itu? Kesuksesan adalah akhir dari usaha hidup kamu. Sorry ass DJ.